السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ونصره ومن والاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Lanjut hadis yang sekarang aja ya. Biar jalan tauhidnya juga. Nanti kalau ketemu dengan bahasan yang belum dibahas, nanti kita bahas lagi. Sudah. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والتعمق في الدين. Jagalah diri kalian. Jagalah atau waspadailah diri kalian dari berlebih-lebihan pada agama. Dari berlebih-lebihan pada agama. Sudah? فإن الله تعالى قد جعله سهلا. Maka sesungguhnya Allah Ta'ala sungguh telah menjadikannya mudah. Jadi sahlan itu artinya mudah, enteng. فخذوا منه ما تطيقون. Maka ambillah oleh kalian darinya apa yang kalian mampu. Sudah? Sudah? وإن الله تعالى يحب ما دام من عمل صالح وإن كان يسيرا. Maka sesungguhnya Allah Ta'ala suka atau mencintai selama dari amal atau perbuatan yang sholih atau baik, mencintai selama dari perbuatan yang baik, sekalipun ada ia sedikit, sekalipun ada ia sedikit. Sudah? Oke. رواه أبو القاسم, hadis riwayat Abul Qasim. Serentan mat ia mulai iaq bahas ataupun mengkaji pengendike ataupun manik Nabi, sareng-sareng matur karapan di sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teicanin tiang pelungguh sami berbagai macam tadahruan paice kenikmatan. Yang mudah-mudahan teicanin side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala paice searaq niki sebagai media, sebagai bahan modal dalam menggapai ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan saq teicanin sida-sida Allah Ta'ala tebukaan angen, tebukaan pekayunan, meminta taubat ketika taubat nike masih berlaku. Karena luwih bahkan digambarkan, ia tuan ya terasa bahwa permintaan taubat dengan sungguh-sungguh ketika masa taubat nike sudah expired, sudah kedaluarsa. Kadal atau kedal? Oh. Ini kadaluarsa. Dek kadaluarsa, nah, kadal nongak dek kesambi. Benang katak setakilan. Oh, gawat tikus. Ia tuan yang bersungguh-sungguh mencari ia peten ataupun ia benar-benar bertaubat ketika sudah tertutup. Demen wah tame alam barzah ia tuan saq bekuih bekarah tunas ampun. Karena memang napi yang dijanjikan, napi saq memang tecerita, tebadaq, teajah akan kelihatan. Baru masing-masing, baru dengan-dengan sewakah niat tahu teizinan untuk bertaubat, akan bertaubat sekuat mungkin dan seserius mungkin, padahal sudah tidak berguna ataupun nenten araq manfaat. Ya, base matur marak baru, mudah-mudahan tiang pelungguh sami teicanin tebuka lawang taubat ketika Allah masih menerima taubat. Tebukaan angen, tebukaan pekayunan untuk melakukan kebaikan ketika masih ia teterima siq Allah Ta'ala kebaikan. Karena luwih dengan saq nunas untuk melakukan kebaikan, laguan wah tertutup jalan kebaikan itu percuma. Mudah-mudahan napi yang menjadi harapan, napi yang menjadi doa, napi saq jari unin pekayunan, unin melet, selalunya Allah Ta'ala bantu, selalunya disertai dengan inayat, selalu disertai dengan maunahnya Allah Ta'ala. Mengharapkan napi tadah saq mut kayunan, napi saq mut meletan, napi sindu. Sareng-sareng buka majelis ilmu dengan bacaan surah Al-Fatihah. Moga-mogi Allah Subhanahu wa Ta'ala bepaice, Allah Subhanahu wa Ta'ala berkenan kabulkan, berkenan terima napi tadah duan doa, napi penunasan ya pelungguh sami-sami. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihatin bisirri asraril Fatihah. Salawat dengan bacaan-bacaan yang lain mengiringi tadahruan rintis-rintis ini. Rintik-rintik. Ujan rintik-rintik jatuh di kapal. Jangan bisik-bisik, aku sudah hafal. Ini perahu jaq kodeq lalo kan harus di kapal gitu biar besar gitu ya. Sareng-sareng berselawat. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى عليه، وصل على سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه، وصل على سيدنا محمد كما تحب أن يصلى، وصل على سيدنا محمد كما أمرت أن يصلى عليه. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى، وصل على سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه، وصل على سيدنا محمد كما تحب أن يصلى عليه، وصل على سيدنا محمد كما أمرت أن يصلى عليه. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى عليه، وصل على سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه، وصل على سيدنا محمد كما تحب أن يصلى عليه، وصل على سيدنا محمد كما أمرت أن يصلى عليه. Nanti aja di mana-mana kita mau ngaji dulu. Sehat selalu. Sampun telur bakso. Memang. Bakso. Malam Senin, tanggal, kalau tidak salah, tanggal 23 bulan Zulhijjah. Karing seberaq akan masuk bulan Muharram. Malem niki Allah Subhanahu wa Ta'ala masih izinan nyerminan, masih teizinan mirengan, masih teizinan nyeriuk bedengah, masih teizinan nuit, masih teizinan yang macam-macam. Mudah-mudahan setiap napi pun yang Allah beri, Allah Ta'ala icanin, selalunya menjadi bentuk suatu ibadah. Terlebih lagi, terlebih malik, niki kan nyeket gawe satu amalan pada jalan Allah, sabilullah, gitu kan. Coba nih, para santri, ape aran sabilullah? Pada jalan Allah. Arah maraq kebeli usuk atau maraq kebeli rurung? Ape? Agama. Ya. Yahudi, Nasrani, Buddha, Hindu gitu ya. Oh, Islam. Kontek jati jawaban. Saq teparan aran sabilullah, gitu kan. Jadi sabilullah, lumbar ngaji, lalo ngaji, teparan aran sabilullah. Ape saq lemaq tiang pite, lemaq tiang boyaq? Sabilullah itu kan. Huwa tariqul muwassilu ila ma yardahu min amalin adzina lahu min i'la'i kalimatihi wa tanfidzi hukmihi. Dan bau tulah. Saq teparan aran sabilullah, kade saq lebih tui kan, lebih teketaon. Saq aran sabilullah adalah jalan yang akan menyampaikan kolen ojok napi, napi yang Allah Ta'ala ridhoi dari amal perbuatan saq teizinan siq Allah Ta'ala, min i'la'i kalimatihi, daripada menegakkan kalimat agama Allah, wa tanfidzi hukmihi, malik untuk menegakkan, menjalankan hukum-hukum Allah. Tadah ruen pegawean malem semakinan niki adalah nyeket kembe, nyeket menuju satu jalan yang Allah ridhoi. Musuh terbesar manusia mangkin adalah musuh kebodohan. Musuh terbesar manusia mangkin napi? Musuhnya adalah saq ndeqn ketaon. Karena lueq maraq sekadi basen Imam Ghazali, saq membagi karakter ataupun tadah ruen kondisi manusia, la yadri wa annahu la yadri. La yadri, la yadri annahu la yadri. Ndeqn nenaon napi-napi, laguq ndeqn ketaon diriq ndeq nenaon. Fahuwal ahmaq, tulen-tulen hewan ternak, bodoh bongal, ucap uleng teparan. Karena lueq dengan mangkin niki, zaman mangkin pun lueq saq ndeqn ketaon ilmu, laguq ndeqn ketaon diriq ndeq nenaon. Itu la yadri, wa la yadri annahu la yadri, fahuwal ahmaq. Ndeqn ketaon diriq, maraq sekadi base kasarne, ndeqn ketaon diriq bungul. Oh, kembe diriq. Napi ciri ndeqn taon diriq bungul? Ndeqn ketaon napi-napi, ndeqn ketaon hukum, laguq ndeqn lalo tuntut. Berarti ndeqn ketaon diriq bungul. Itulah. Mudah-mudahan sabilullah, itu kan. Tiang pelungguh sami sedang menempuh jalan Allah, itu jalan yang akan menyampaikan terhadap ridho Allah. Eleq amalan saq Deside Allah Ta'ala izinkan, baik berupa menegakkan agama Allah, bilebang pel tadah ruen agamen Allah Ta'ala. Taseq ngaji niki adalah kenyeket tegakkan agama Allah. Kenapa? Ie tahu, ie tegakkan napi tadah ruen taseq teperintah, kade saq kenaq tejalani perintah Allah harus dengan ilmu, berarti kelampan tiang pelungguh sami termasuk sabilullah. Ndeq sie-sie. Ndeq yaq percume. Ndeq yaq terekeng sesuatu hal yang napi nenten bermanfaat, nenten berfaedah. Ya, pun selalu bersyukur karunia Allah. Ya. Kali saq teicanin napi tadah ruen karye, napi tadah ruen saq megawe. Selalu muaranya adalah ridho Allah. Ya, syukur saq masih dedengah tekican ibadah melalui pendengah. Syukur saq masih nyeriuq, metekican siq Allah Ta'ala beribadah melalui penyeriuq. Syukur saq masih tao nguit ime taoq beribadah melalui gerakan tangan. Syukur saq masih tao ngeruit anggote rage, anggote awak, masih tao yaq ibadah, masih yaq teiraq, tao gaweq perintah Deside Allah Ta'ala. Di dalam hadis mangkin niki napi pengendikan Nabi? Iyyakum wa ta'ammuqa fid din. Itu dia. Jagalah, waspadailah diri kalian eleq berlebih-lebihan pada agama. Fa innallaha ta'ala qad ja'alahu sahlan. Tui jatin-jatin memang Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan agama niki enteng, mudah. Tiang pelungguh sami niki temanikan isiq Nabi kade saq jagaq diriq daripada mendalem laluq eleq masalah beragame, berlebih-lebihan. Agame niki yang menjadi pondasi dasarnya adalah napi? Ad-dinu yusrun. Agama itu adalah yusrun, adalah enteng. Nenten araq yang berat dalam pelaksanaan agama. Tiang pelungguh sami niki dilarang saq yaq kembeq? Yaq paksa-paksa diri atau berlebih-lebihan dalam beramal. Kembeq? Selame nike adalah amal soleh, tetep Deside Allah Ta'ala kayun, tetep Allah Ta'ala suka, walaupun nyalah, walaupun kediq. Cocokan maraq Nabi, maraq pengendike ataupun manik Nabi saq lain atau inna ahabballahi al-a'mal adwamuha wa in. Itu. Setuwi jatin, saq disin Allah Subhanahu wa Ta'ala amal perbuat. Ahabbul a'mali ilallah. Itu matannya. Ahabbul a'mali ilallah adwamuha wa in qalla. Amalan saq paling mencintai siq Allah Ta'ala adalah adwamuha, tetap konsistennya, wa in qalla, walaupun jaq nyalah, walaupun jaq kediq. Nikilah yang menjadi kunci dasarnya. Tiang pelungguh sami temanikan niki napi, hati-hati, jaga-jaga diri daripada berlebih-lebihan eleq masalah agama. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Allah Subhanahu wa Ta'ala nenten beratin sai jaq juaq kene nafsan illa wus'aha, ai thoqoha, kecuali atas dasar kemampuan, kesanggupan niki itu berarti. Iye pun seluruh kewajiban nikilah kesanggupan tiang pelungguh sami senamian. Sembahyang niki ada lima waktu. Niki sudah tiang pelungguh sami sanggupi. Puasa sebulan. Zakat, ada zakat mal, ada zakat fitrah. Yang mampu silakan berzakat. Insya Allah, mudah-mudahan tekican siq Allah Ta'ala tao berzakat maliyah. Zakat harte berarti harus sugih. Berembe tao zakat harte mun jeneng rare. Dan nilai tidak tebeng zakat dah. Jadi terima zakat maliyahnya, zakat harta. Lalu iye pun perlu sugih, kadis atau perhatikan zakat harta karena syaratnya harus beli harta. Haji berapa kali seumur idup? Sekali. Karena lueq dengan mangkin niki yang memberat-beratkan diri dalam masalah agama, padahal Allah wanta ukur kemampuan. Oh, aku jaq wajiban diriq, aku jaq setiap habis sholat harus yaq apa itu? Yaq zikir sekian ribu, sekian ribu. Lamun wah wajiban diriq, berarti wajib pegaweq, lamun ndeq berdosa. Tiang pelungguh sami amalannya ringan. Habis sholat langsung istighfar. Allahumma antas salam, terus lanjutkan dengan Allahumma antas salam wa minkas salam. Dia bisa baca Allahumma la mani'a lima a'tait. Tanamkan di dalam akidah, tanamkan dalam hati, suburkan keimanan napi, Allah Ta'ala la mani'a lima a'tait. Ndeq araq dengan jaq tao halangi, ndeq araq dengan jaq tao bebalaq, ndeq araq dengan jaq tao ngadang-ngadang, kurien ojok napi pun saq Allah Ta'ala ite jaq bepaice. Berarti lamun wah mule ne, ndeq mungkin iye teadang. Iye niki perlu dibangkitkan akidah niki. Kadis andai merase tezolimi siq dengan lain. Kadis andai merase bahwa napi araq rezeki-rezeki niki terhalang gara-gara orang lain. Dendeq ne yaq manusie, seluruh makhluk Allah Ta'ala yaq adang. Ndeq yaq mungkin yaq tao kembeq. Ie kenen wirid saq tebace, "Allahumma la mani'a lima a'tait." Ya Allah, la mani'a. Nenten araq dengan yaq tao ngadang-ngadang. Lima a'tait, kurien ojok napi saq pelungguh dekaji yaq bepaice. Tah, dengan yaq tao. Berarti napi? Dalam akidah niki bersih. Kalaupun ada kegagalan dalam irup, dendeq bae yaq sampai yaq terbersit anget ojok dengan lain. Kembeq? Dendeq ne manusie yaq kereh. Manusie saq ndeq tao kembe-kembe yaq tao adang. Seluruh makhluk Allah Ta'ala yaq adang dini. Gare-gare saq burung bejodoh kance siq Bedul, misalkan. Ape uni? Anu, ape burung ti? Gare-gare inaq anti ndeq setuju. لا مانع لما أعطيت. Ndeq araq yaq tao ngehalangi lamun wah ie neq mejaq, mesti yaq dait. Lamun saq cerita kisiq Pak Mul sejarah cintanya dengan apa itu, lah, perjuangan sungguh sangat berat, nyawa taruhannya. Coba nanti tanya dia itu. Coba ketuan, berembe ape mendapatkan belahan hatinya. Mencerita, meh ketuan, sediah ketuan, mencerita, tetapi tiang berpegang, lamun wah mulene ndeq tao yaq tehalangi, dendeq yaq keluarge, seluruh alam akan menghalangi, tidak akan pernah mampu, ndeq araq yaq kuase. Ie kene kalimat niki tebace untuk memantapkan akidah, memantapkan keimanan. Laguq sengaq sampe ton kene tebace, ie sambil saq ngerumah-rumah, lah mana itu, mana macam mana itu. Gara-gara kedit tapi siq ie merampek, lamun hamulan leq ambil ini nak bodek kedit. Betul? Kadin saq bagus ni, akidah ni mantap kan. Dendeq naq manok. Dendeq naq kedit. Maaf, kedit salu ni. Ie kene dendeq ni yaq makhlukne, seluruhnya malaikat akan menghalangi, tidak akan pernah mampu. Dendeq naq inaq, dendeq naq amaq, lamun Neneq. Ndeq mauq eleq pas masih dedare atau ikam bajang, mungkin akan dijodohkan ketika sudah punya bayi sama-sama pitu. CLBK, CLBK. Cinta lama bersambung kembali. Lamun niki yaq mantap dalam akidah keimanan tiang pelungguh sami, ndeq araq yaq seuzon kepada yang lain. Karena hati niki akan sakit ketika napi, ketika akan menggantung kepada bukan selain Allah. Lamun menggantung ojok selain Allah Taala, jari penyakit lho hati niki. Gara-gara ni aku ampun burung panen. Gara-gara ni ampun murah maku. Gara-gara, gara-gara اللهم لا مانع لما أعطيت. ولا معطي لما منعت. Ndeq araq yaq tebaice lamun Allah Taala ndeq ada, lamun Allah Taala ndeq kayun. Inaq amaq no setuju. Ah, ndeq yaq tenikaq. Ruk tembok penganten ninen mati tentir. Baru dia kena. Baru ie kene barakallahu lak. Niki pengantin ini kesingkatan pelai karena elo membelu. Iya, pemisalan no. Berarti laki-laki itu pedas dan tidak bertanggung jawab karena hanya menyelamatkan dirinya sendiri. Sehingga saat di sini Allah Taala ndeq yaq tertebih, ndeq araq dengan yaq atau bepaice yaq bebeng lawan Allah Taala, ada araq doang itu pasti. Nah, kalau tebace niki tolong masukkan dalam akidahnya. اللهم لا مانع لما أعطيت. Dia ni pada kelas kaja dengan hanya yang bisa membaca doang dengan satu ucap kalimat niki doang. Tiang pelinggih yang sudah sampun kaji secara lebih hakiki, lebih hakikat terkaji, kadi seini buntul gamak mu mudah praktikkan. Jadi kena gara-gara oleh tempat burung panen, itulah kehendak Allah. Sakena dia menyak panen, itu adalah kehendak Allah. Kehendak Allah. Berbeda kita nak bergeroyang olah. Ketika Allah Taala memberi, pasti bisa. Agama niki enteng loh, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. وما جعل عليكم في الدين من حرج. Wa ma ja'ala 'alaikum fid dini min haraj. Wa ma ja'ala 'alaikum, ndeqn tepinaq ojok pelungguh sami senamian, fid din, pada masalah agama, min haraj, daripada kesulitan. Ndeqn tepinaqan kesulitan. Cocok agama niki sesuai dengan fitrahnya manusia. Nyebut Nabi, kembali sedikit. Dikatakan oleh Ka'ab bin Ahbar radhiyallahu anhu, tiang pelungguh sami sebagai umatnya beliau, umatnya Nabi, saq teicanin agama yang enteng. Basen beliau, "Innallaha ta'ala akrama hadhihil ummata bi khamsi karamatin." Isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala pemulia umat niki. Tiang pelungguh sami dimuliakan, tepemulia isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan lima karomah, lima kemuliaan. Isiq tepemulia, insyaallah Ta'ala. Khusus umat niki, khusus tiang pelungguh sami, Allah Ta'ala pemulia isiq lima macem. Pertame, coba. Coba nunduk deh, cewek. Paman tengah tu lah. Pada tak suruh dia try. Coba pertame ape? Diciptakan idung ngadep bawaq. Gitu ya. Pertama, awaluha annahu khalaqahum du'afa'a hatta la yatakabbaru. Pertama adalah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala pinaq tiang pelungguh sami senamian dalam kondisi yang lemah. Hatta la yatakabbaru, sehingga ndeq tao yaq sombong, sehingga ndeq tao yaq takabur, sehingga ndeq tao tiang pelungguh sami merasa lebih dari yang lain. Umat niki tiang pelungguh sami senamian diciptakan dalam kondisi yang lemah. Ya pun ibadah tiang pelungguh sami pun dalam kondisi maraq meniki. Agama yang cocok ya agama niki lemah. Agama yang enteng. Laguq ndeq entengan, ndeq kanggo. Sengaq seenteng agama kemudian dienteng-entengkan itu tidak boleh. Pada maraq mangkin. Ndeq tao sembahyang nganjeng, silaq melinggih. Enteng. Laguq ndeq enteng-entengan, tao nganjeng masih tokol. Kita terpaksa. Sayan saq leq rumah sakit tao melinggih. Sayan saq leq rumah sakit tao nyeken teinfus, nyeken sakit. Katsirun minan nas yatrukuna as-salata la siyama fil mustashfa. Luweq gati di antara umat manusia saq meninggalkan sembahyang salat, terlebih lagi ketika berada, ketika araq leq rumah sakit. Wa yaqulu ahaduhum, salah seorang daripadanya berkata, "Innallaha la yukallifuka." Allah Ta'ala ndeq memberatan sembahyang meniki rumah sakit. Lamun araq sampe meniki base, maraq meniki uni, pas tetunggu sakit no, ndeq sembahyang kembe, anu, ndeq wah teberati siq Allah Ta'ala, fahuwa syaitanun, nikelah tulen-tulen setan nyate. Girang badai jadi setan. Gitu. Lemaq keadaan kembe wah sehat, lamun wah sehat. Ya ke sakit masih milih main-main kan? Ya ke sakit embe kan tetep sin tuntai embe. Laguq niki jaq lain model tuntai, niki marunin pesawat tuntai kiri angkasa. Mun rally. Wah, kelepek. Ingat, iling. Lamun araq kanti yaq bebase, yaq beuni maraq menike ape? Fahuwa syaitanun, nikelah setan nyate. Karena tujuan setan ngaq berbintang dari saq ndeq sembahyang, berbintang dari saq tinggalin perintah Allah Ta'ala. Sembahyang niki la yutraku bi halin minal ahwali. Sembahyang niki ndeq bau yaq tetinggalin dengan keadaan, satu keadaan dari macem-macem keadaan. Bi ayi halin minal ahwali, berembe pun keadaanne ndeq bau yaq tetinggalin. Bi ayi halin minal ahwali wa bi ayi syaklin minal asykali, berembe pun kesulit, berembe pun yaq kondisine tetap wajib sembahyang. Laguq ndeq wah kene lemaq keadaan kembe, memang sehat, lamun ingat. Harus berusaha. Sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri kenyeke saq perang doang pun beliau itu sholat, bahkan berjamaah beliau. Sampun ngaji sepuluh jari bisa ngaji kelemaq teparan araq sholatul khauf. Alhamdulillah tahu sembahyang perang niki ngaji-ngaji kelemaq niki. Pire cara? Araq telu. Enak tak? Cara Nabi di perang pertama Zatur Riqa. Perang yang kedua di Asfan. Tahu terbagi mau jadi sekian langsung suruh praktik. Itu namanya sholat dalam peperangan. Pun Nabi sholat. Mau apa alasan dengan mangkin? Lalu tamat sembahyang. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Wa'bud rabbak, sembahlah Tuhanmu, hatta ya'tiyaka, sampai dateng ojok pelungguh, yakin, keyakinan. Saq termasuk yakin sampai yakin, ai al maut kene, sampai mati kene. Oleh sebagian dengan saq mile anu molah, lamun toh yakin juga Allah Ta'ala jaq tutuq sembahyang. Ye tesuruq, yang dimaksud yakin adalah al maut, sampai mati. Dendeq bae ya sampai yaq terima ataupun yaq iniq tenjot-tenjot mau milih boleh itu paham-paham yang akan meringankan syariah. Imam Bukhari berembe ketelitin beliau riwayatkan hadis. Araq sopoq hadis saq lalo pete. Ojok sopoq ulama, sopoq dengan yang sungguh sangat terkenal, bagus, baik. Dia pete sanad. Tek, tek, tek. Dateng nike, bedait kance dengan nike. Ternyate jaran nyeken ngamuk. Jaran nyeken ngamuk, ndeq ne bengen mangan. Ie bedoen pupaq laguq berogong. Langsung bebalik Imam Bukhari, "Ndeq tiaq riwayatan hadis dengan saq berogong walaupun jok hewan, limun tulak." Isiq ketelitin. Sila. Apik-apik. Nyekem te ile rumah sakit pun wajib. Karena ndeq mauq ye tebilin sembahyang niki dalam kondisi apapun. Yang kondisi begawean, apalagi begawean, nyekem perang. Ndeq mampu nganjeng, tokol, ndeq mampu tokol, ya tedem, ndeq tedem. Tindoq kene. Tokol lu berembe mitang tau, nyelepek, besile, boleh. Mode ndeq koloq galeng iliq julu. Mau galeng, mau penganjeng iliq julu. Ndeq nesah. Ite sujud tuni. Sai aja, ndaraq guru, pokokne ite tau. Dengan lamun tokol tam sembahyang, ndeq mampu yaq sujud, tinggal rukuknya. Allahu Akbar. Bareh pas sujud, bawaqan sekediq. Ndeq koloqan galeng. Plak, dengan. Berembe tem yaq sujud atasan ulu, syarat sujud harus tangkis. Syarat sujud harus tangkis. Napi kenen? Anggote seatasan bawaqan taoq, anggote sebawaqan atasan taoq. Ulu seatas bawaq taoq, tungkil sebawaq atas taoq, ni aran tangkis. Syarat sujud. Ini dia galang ulu tetap. Sai aja. Ampun, wah, hale malu sembarang dia tadi. Atau yang mau dia bayar, galang, galang. Desa ngebrak. Berembe dengan sembahyang sakit. Berembe tam tau. Tam tokol, ndeq tau apa nyapa ini, itu nih. Bapak. Dia biar teberatin harus yang ngajak kena agama ini loh, udah loh. Enggak mau tahu beramal segala-galanya. Udahlah, yang penting soleh, Allah suka. Jadi sampai di mata umum itu isinya beramal-amalan. Allah enggak suka. Niki kan hadisnya. Jadi mendalam lalu berlebih-lebih lalu di agama. Apalagi sampai akan menimbulkan pecah belah, apalagi akan sampai menimbulkan apa itu, menimbulkan hal-hal tak kira-kira ya untuk kemaslahatan umum sampai di mata gawe. Maaf, baca hadisnya. Hah? Ya begitu. Ya, baca kan? Itu yang tersuruh kan? Jadi itu. Tiang pelungguh sami senamian. Tapi inaq side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala du'afa, lemah. Hatta la yatakabbaru, sehingga ndeq tao yaq sombong. Berarti lamun sombong, ye terlalu lah. Udah lemah. Udah lemah sombong. Ade tau kuat sombong, ade juga. Ini ndaraq gigi masih mele ngakoq. Mau makan kakoq, terus teres isiq ndaraq gigi, ye. Ye, ndaraq gigi ngakoq. Nyeleq lamun ndaraq gigi ngakoq. Nyonyoq aran nu. Nah, Allah Ta'ala jadikan agama ini enteng. Makanya, ade misalkan sholat, ndeq tao nganjeng tokol, ndeq tao tokol, telentang. Silakan berbaring. Ulu mandang daye. Dade, dade mandang bat. Sebelah kanan miring mandang daye. Nyelili kenan. Lamun ye bongkak dengan kanan ini ndeq tao. Ndeq tao ye bongkak, embus. Untuk akoq siq teres. Embus. Yaq teres sejuta. Sakit kiri balik lomba. Bebalik andang lauq, lauq andang. Lauq andang. Boleh andang lauq, boleh. Laguq dade mandang bat, syarat ternalah dada menghadap barat. Allah. Lamun ngene-ngene ndeq tao bebalik, lamun ora iso, ora iso. I can't, I can't, aku tak bisa. Lamun ndeq mampu karena kiri kanan ye bloak, ye bocor, ngalah. Nae mandang bat, lapak nae wajib mandang bat. Itu kan. Ulu atas sekediq. Lamun mampu, lamun ndeq mampu ndeq. Mulai. Allah. Jelas. Allah. Halo. Laguq angkan pun ndeq tao ngeraos ie. Asal bayang ie berbeda dengan tengah. Dalem angen te bace. Jalankan rukun-rukunnya, rukun-rukun dalem angen. Takbirnya. Fatihah. Ndeq dah gue. Ruku, dalem angen. Masih ade ini. Kamu seberangan milik kakan telur goreng ini. Ini. Iye masalah. Dekat dini bayar para diri tak selamat tu ni lamun sembahyang karya hari. Maaf. Tao besuare. Lamun ndeq tao besuare, jalankan rukunnya dalam angen. Sujud. Tentang isi. Allah. Allah. Nah. Jaga sembahyang. Mana? Ini enggak. Jaga nyapa. Lamun penyapa jadi ini ade siq berat deh. Tao nyapa saq sehat tuh. Sembahyang aja berembe. Ye ade. Profesor. Bagus. Alhamdulillah, nonton tunggal kenal. Udah kami aneh sembahyang. Ndeq kah tadi cakap. Iye, fungsinya ilmu di situ. Ndeq tao ngeraos tadi entan jalankan rukunnya di hati. Lamun ndeq tao angen rukun-rukun di hati. Sudahlah, berarti dengan nu kan ndaraq angen, kan ndaraq perasaan, betul mate. Terakhir udah sampe mate, sampe ndaraq menuntun wajib lo. Ye pun Nabi baos kenan as-salatu mikyalun faman wafa wufiya lahu. Sembahyang adalah mikyal, timbangan, dacin. Faman wafa, sai juaq saq sempurnakan sembahyang, tao, jaga, pelihara sholatnya, wufiya lahu, Allah akan sempurnakan timbangannya. Jadi timbangan amal mulai sembahyang taoq potongan. Berarti lamun sembahyang sudah tidak bisa dijaga, yang lain apalah? Yang pelungguh sami teklina ajari du'afa hatta la yataka baru. Tidak, kade saq ndeq sombong. Saq kedue, ketelu, keempat, kelime, lemaq bian. Lemaq bian sambung. Ya pun tiang pelungguh sami napi atau amalan sekali-kali iye amalan. Selama soleh Allah juga. Ingat ya, amalan wirid tiang pelungguh sami nike. Mulai dari Fatihahnya, ayat kursi, kemudian innaddina indallahil Islam. Bagus ganti wirid ni. Ringkas nike mana ya berdoa, ya Allah, tunas nama kan insya. Bagus isin ambon tiang, ya Allah. Meno. Apa isin berdoa? Kok baca ambon isin tu perawak berdoa? Ambon yang berdoa. Ternyata Allahumma tawil umurana tu, banyak Allah umur, araq kaitan ke ambon. Iso orang doa sama pahami, ya Allah. Makin kira itu kecok mako, ya Allah. Udah, pemakan gamaq, kena saq ibadah. Eh, gamaq. Ya Allah. Lah. Wa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Meno, tutup siq salat. Soal doa lamun ndeq tebace selawat, niki tong kaya-kaya maraq hewan saq Entun ndeq taeken ndeq kaya ngaya. Dari selawat, eleq awal selawat, eleq akhir selawat. Dendeq ne maraq ke, maraq barang ataupun pelete. Caranye itu becat terima. Ya. Itu amalan pendek-pendek, yang mudah-mudah. Laguq nendeq pemuda. Setiap ada kesempatan zikir, setiap ada kesempatan selawat, setiap ada kesempatan beramal soleh. Dendeq berlebih-lebihan laloq. Ya, sampai-sampai nendeq itu beramalan saq lain-lain. Bangun tengah malam, sampai malam lain jam 2 ini tahajud. Sembahyang, ya Allah. Lemaq subuh, dia baru tao ngase. Oh, itu sudah salah dosis, Mas. Salah dosis. Ya, kamu pade ni, lemaq lawan merariq, bisa napuk semuki mesti semame. Laguq papa sembarang mai beli. Tiwa papa sembarang mai. Ya. Kade saq tepat guna, tepat guna. Gitu. Jangan berlebih-lebih. Ya, wa ta'ammuq fiddin. Insya Allah hadis niki akan jadi bahasan besok malam. Ya, cukup dulu sampai di sini. Lemaq bian bahasan malik. Mudah saq tekejar sewa afiah bian, insya Allah. Dan kemudian kekaromatan umat saq lime, insya Allah lemaq bian sambung. Saq nomor 2, nomor 3, nomor 4, nomor 5. Saq pertame, tiang pelungguh sami tepi adalah dari lemah. Berarti lemah niki adalah karomah Allah. Rasa lemah ni adalah karomah Allah. Kade saq ndeq sombong kebit. Dosa sombong, ya belik dah. Meno kan? Ya belik dah. Ya belik dah. Laguq lemah tangga. Timan ticak. Laguq menikmati mate. Wah, terkencah dulu, Mas. Oh, mate ya, Pak. Macam-macam ni. Laguq angkat terlebih kami. Bukan mate mana? Dia kena air, nanti kelitik isi. Ini ni masih tedoq dah. Mate marahnya ni. Tetap milihnya mate. Memang kesombongan ini sudah terlalu mendarah dan mendaging. Berarti Pak Sultan. Wantah sapunike, nteh kaji iring sareng-sareng baca surah Fatihah. Al-Azini Al-Fatihah. Bismillah. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبالله التوفيق والهداية، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.